السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں سارے یار دوست احباب تندرست ہوسن۔ حیران تھی ڳئے ہوسو، اے کیا ہے؟ سلیم بھائی ہوری کیڑھیاں فصلاں پہنچ ڳئے؟ بھائی جان، فصلاں جی نیسے پہنچ ڳئے، طبیعت تھوڑی ناساز ہے تے چلدے پئے ہیں۔ تے باقی تساں نال جڑے رہسو، محبتاں کریسو اپݨے پیارے جے ولاگ تے اپݨے پیارے جے کلچر دے وچ۔ کھیتاں فصلاں دے وچوں بھرا تہاݙا ویندا پئے، چھوٹے چھوٹیاں راہواں توں، خوبصورت جے نظاریاں توں اور سرائیکی ماحول دے وچوں۔ جڑے رہسو نال۔ اے ہے تہاݙا بھرا اپݨا سلیم۔ میں آہداں پاک ویلیج لائف دی آواز تے سپیشل خوبصورت جیہا کلچر۔ باقی نال ایویں جڑے رہسو، کریسو محبتاں، تہاکوں ݙکھیسوں نظارے اپݨے پیارے پیارے خوبصورت جے ویلیج لائف دی ہستیاں، شاناں، خوبصورت جیہاں کلچر، سرائیکی ماحول دیاں ثقافتاں اور سرائیکی ولاگ دی بادشاہی۔ تے باقی سنگت رہسو نال نال، تہاکوں ٹریول کرویسوں اڄ ماشاءاللہ ماحول۔ تے باقی جڑے رہسو نال، تہاکوں چس چویسوں اڄ دے ٹریولنگ ولاگ دی، خوبصورت جے کلچر دی اور پیارا جے نظام۔ ویدر خوبصورت جے بݨا ہوئے، میں آہداں فل پروٹوکول ہے۔ بدل چھائے ہوئے ہن، ݙیکھو بارشاں پونیاں کہ نہیں پونیاں۔ تے باقی ماحول پیارا پیارا، گرین گرین فصلاں دے اندر خوبصورت جیہا کلچر ہے۔ چھوٹے چھوٹے باغات تے چھوٹے چھوٹے سبز تے چھوٹے چھوٹے پیلے پیلے گرین گرین پودے، چھوٹے چھوٹے جانوراں دے نال کراس کریندے ہوئے اپݨے بھرا سلیم کھوکھے آلے ویندے پئے ہن اپݨی منزل دی طرف۔ رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو سنگت، جڑے رہو، محبتاں ݙیندے رہسو نال نال۔ خوبصورت جیہا ماحول، ٹولاں تے چھوٹے چھوٹے نظارے سرائیکی دے، میں آہداں پیلے پیلے بہاراں دے پھل۔ تے بھرا تہاݙا اپݨا سلیم کھوکھے آلا، شادی دا کیمپ وی لڳا کھڑے، پرلی سائیڈ تے ماحول سجا ہوئے۔ میں آہداں چلدے تے ولیمہ شلیمہ کھا کے تے ولا ہی اپݨی طبیعت دے بارے اڳاں سوچیسوں، لیکن نہیں، پہلے طبیعت دے بارے سوچیسوں سنگت۔ ول خوبصورت جے نظارے، آئے ہائے ہائے، اے ہے تہاݙا بھرا سلیم کھوکھے آلا۔ خوبصورت جیہاں فصلاں دے وچوں چھوٹے چھوٹے راستیاں توں گزردے ہوئے ویندے پئین اپݨی منزل دی طرف۔ ماشاءاللہ، ایویں جڑے رہسو، محبتاں کریندے رہسو، ماحول ݙکھیسوں راہندے تہاکوں پیارا پیارا۔ لو ویور، پہنچ آئے سے روڈ تے، خوبصورت جیہا نظارہ، میں آہداں موٹر، گݙیاں، ٹریفک، چھاں پاں، او آہدے نہیں کہ آ ڳئی ہے، ماں سب دی آ ڳئی ہے۔ اوندیاں ٹرالیاں دڑا دڑ چلدیاں پئیاں، ݙیکھ کے حیرانگی آندی کہ ساݙے ملک دا تھیسی کیا۔ اللہ ہی حافظ ہے، چلو سانوں کسے چیز نال غرض نہیں۔ تے باقی امید کریسوں کہ تہاکوں اڄ دا، جسٹ کریسو، ولاگ ساݙا پسند آسی، ٹریولنگ ولاگ۔ اے ہے ساݙا خوبصورت جیہا سٹی دا بورڈ، آ تیݙی خیر۔ بورڈ کراس کر کے تہاݙا بھرا ویندا پیا اپݨے خوبصورت جے نظاریاں دی طرف۔ اللہ حافظ کیتی ویندے بورڈ کوں، پہنچدے پئے اپݨے نال آلی آبادی نال۔ اڄ تاں سنگت دولھے دیاں گݙیاں ہی گݙیاں ویندیاں پئیاں ہن۔ شادیاں دا سیزن ہے نا، اسے ڳالھوں دولھے دیاں گݙیاں گݙیاں۔ اے برات آ ڳئی اے سنگت، خیر ہووے۔ فل پروٹوکول نال فارچونر، مہران، لینڈ کروزر، سب گݙیاں ٹاپو ٹاپ۔ دعا کرو بھرا دی وی شادی تھیوے جلدی جلدی۔ ساکوں کامیاب کریسو تاں تہاݙے بھرا دی شادی تھیوݨی، تے ایویں نہیں تھیوݨی۔ اے تیری خیر، ݙیکھو براتاں ہی براتاں ویندیاں پئیاں۔ بٹ کوئی ڳالھ نہیں، جڑے رہو، تہاݙی سپورٹ ہوسی تاں تہاݙے بھرا دی شادی وی تھیسی انشاءاللہ۔ وݙیاں گݙیاں تے برات لے کے آوݨی آپاں وی ہک ݙیہاڑے۔ تے تساں ایویں سپورٹ کریندے رہسو، نال جڑے رہسو، محبتاں کریندے رہسو، اساں چلدے پئے اپݨی منزل دی طرف۔ تے منزل تے چل کے تہاکوں ݙکھیسوں ماحول۔ اے ہے تہاݙا بھرا ماڑا جیہاں، ایکوں سپورٹ کیتی کرو، ایکوں تن چاڑھدی کرو سپورٹ دی۔ اے سنگت اندر دا منظر، جتھاں اساں پہنچݨا ہئی پہنچ ڳئے ہاسے۔ میں آکھیا تہاکوں تھوڑا جیہا نظارہ اتھوں دا وی ݙکھا چھوڑوں۔ بڑا خوبصورت جیہا ماحول ہے، پیارا جیہا ہے۔ باقی گیس کرو اے کیڑھی جگہ ہے، تہاکوں امید کریسوں محسوس تھیسی کہ کیڑھی جگہ ہے۔ باقی خوبصورت جیہا نظارہ ہے، اپݨا کم کیتے کروا تے چلدے ہیں اپݨے پیاری جیہی منزل دی طرف، تے نال جڑے رہسو۔ اپݨا پیار ݙکھیسو راہندے خوبصورت جیہاں۔ اپݨا کم کر کے آ ڳئے سے ٻاہر روڈ تے۔ اے ہے ساݙا چھوٹا جیہا سٹی۔ تے ماشاءاللہ دنیا پور ہک ڈرامے توں وی بڑا مشہور تھیا پیا ساݙا شہر، دنیا پور توں۔ بھرا تہاݙا پہنچا ہے دنیا پور، اپݨا کم کیتے کرا، میڈیسن لے لئی ہے، ڈاکٹراں کوں چیک اپ کرا لئی ہے۔ تے خوبصورت جے کلچر دی طرف ویندے پئے اپݨے گھراں نوں۔ تے باقی جیویں جڑے رہسو نال، محبتاں کریندے رہسو، تہاکوں نظارے ݙکھیسوں راہندے پیارے پیارے ساݙے شہر دے، ساݙے سٹی دے، خوبصورت جے کلچر دے، اپݨا پیارا جیہاں۔ تے اپݨے پیارے جے خوبصورت جے سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں جیڑھیاں جیڑھیاں وی آندیاں پئین تہاݙے بھراواں کوں ݙکھیندے آنے، فل ماحول چوائی آنے، فل پروٹوکول نال۔ میں آہداں تہاکوں سنگت چس چوا ݙیوں، جڑے رہسو نال نال۔ انہاں کوں جیڑھا جیڑھا ڄاݨدے، جیڑھا جیڑھا پہچاݨ کریندے، دیس پردیس آلی سنگت ساتھ کمنٹیں پیارا جیہا ݙسیسن کہ اے کیا چیز ہن، اے جیڑھے میزائل کھڑن تے دھوئیں چھوڑی کھڑن۔ اے سارے پاکستان دے خاص میزائل ہن۔ ݙیہدے پئے وے نا؟ اے آلے، اے ایہے سامݨے آلے سنگت، اے میزائل سارے دھوئیں چھڑیندے کھڑن تے باقی خوشخبری ݙیندے کھڑن۔ تے باقی ݙسیسو پیارا جیہا کمنٹ کر کے کیا چیز ہے۔ ویلکم بیک سنگت، ماشاءاللہ گھم گھما کے، بڑی دور دور توں سفر کر کے، اپݨا چھوٹا جیہا ٹریول ہے، طبیعت ناساز ہے۔ ݙٹھا ہوسی تساں ولاگ وی سارا ماشاءاللہ اساں بݨایا اپݨا۔ طبیعت بڑی ناساز چلدی پئی ہے، دعا کرے اللہ پاک ساکوں صحت دی بادشاہی ݙیوے اور تندرستی ݙیوے۔ ماشاءاللہ ڳئے ہیں، میڈیسن لے آئے ہیں، پہلے نال امید کریسوں کہ بہتر فیل کریندے پئے ہیں۔ تے باقی یار دوست احباب سنگت ساکوں سپورٹ کیتی کرو، تہاݙا بھرا سپیشل پرسن ہے۔ تے باقی ولاگ دی تہاکوں میں چس چویندے رہسوں، خوبصورت جے ویلیج لائف دے۔ سوری یار، میں، اُڑے ذہن میرا چلا ڳیا ہے۔ تے باقی میں تہاکوں وی آئی پی ولاگ سرائیکی نظام دی چس چویندے رہسوں۔ ماشاءاللہ اساں پہنچ آئے سے اپݨے کھوکھے تے، اپݨے ماحول سرائیکی دے وچ۔ تے اپݨی خوبصورت جیہی ویلیج لائف دے پیارے پیارے نظارے ہن۔ ہاسپٹل پہنچ کے سارا علاقے تہاکوں وزٹ کروائے، خوبصورت جے کلچر وی ݙکھائے۔ تے باقی کوئی غلطی کوتاہی تھئی ہووے تے ݙیسو معذرت ساکوں دلوں۔ تے اپݨے بھرا سپیشل پرسن کوں لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کر گھنسو۔ اے ویڈیو تساں فیس بک پیج تے ݙیہدے پئے وے، ایکوں وی فالو کر گھنسو، تہاکوں ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن تہاکوں ملسی رہندی۔ اپݨے نظارے پیارے پیارے تے خوبصورت جے سرائیکی ولاگ دے ول، اپݨا کلچر ہے سرائیکی تے سرائیکی ماحول ہوندے سنگت۔ تے ماشاءاللہ بہاراں عروج تے ہن۔ تے باقی ایویں رہسو نال نال، محبتاں کریندے رہے کرو، ݙیسو اجازتاں، دعاواں یاد رکھیسو، ول ملسوں ہک پیارے جے ولاگ اچ۔ اللہ حافظ۔